Kiambote, kiambote kwa ana Ne Kongo. Mwaukulu luninanga, kiambote kieno. Mbwene vo atu mu kwena yuvu dininanga vo mbuta muntu, ya ilumbu katu twa kuwa ko kimambu. Ampangi zame, e mono nakokola, diambu kinanga diau die kambe kanda. Kansi, vo kina e diambu ko, vo kina e longi ko die vanike kanda, kivovanga ko. Vo kavena diambu ko, kivova ko. Kansi mamengi nginanga mau ma kulukamba. Ampangi, e mono, mu kwena koko di ngininanga. Mu kwena kambi ngininanga, kanda diaukulu die Ne Kongo. Okala musi Mbanza Kongo. Okala musi Uíge. Okala musi Cabinda. Mu kwena kambi ngininanga vo, e kwaku Mputu, nsi e mindele. Disongele vo ka nsi eto ko. Kwaku tutwa vwanda, mamengi matwa kubwila. Mamengi matwa kuvangama. Muna maukulu matwa vangama ku Mputu, na dibwa, fwete mona vo divutukidi muna ntu eto. Na dibwa, dibwidi muna kanda. E diodio kanda dibwile diambu, afwete kala akubama. Eto kulu tutomene zaya vo, e luzingu kwaku Mputu, luzingu lwa mpasi tuzinganga eto. E muntu na kabwile diambu, e diambu dikumbwila, difwete kungwana wo kubama. Kansi kwaku Mputu, e diambu na dibwa, ka dikutugwana die kubama ko, e kuma. Nzingilu ye Mputu, ka nzingilu ye vata kuna twa tuka ko. E kwaku nzingilu ye nkaka. I dina vo, e mono, ye kwiza e ngindu vo, tukala va kimosi. Mpe nge kula vo, ana Ne Kongo. Ye vange video, muna yo video, yikulukamba vo, e ngulu akumvanike kimfumu. E ngulu namvanike kimfumu, yandi wizi sola vo kuna nima andi, kakala ye nkosi ye ngo ye nzamba. Bosi kavangila kimfumu kiani. E kuma yani, ngulu kwani keninanga, wonga nga kakala yau. E wonga nga kakala zau yani. Kansi e nkosi ye ngo ye nzamba, ezi kunkamba vo, ngeye asole vo kala e mfumu. Ntangu kezili kwikila kimfumu, yani ngulu. Ezi kunatine nsangu vo, e mpatu e madioko twavanga, e ngulu ze nkaka, zizidi ko, ezi die e madioko, muna yoyo mpatu akele vange yau. Kansi e ndiona muntu natine nsangu, wizi kunkamba vo, mbuta muntu, e mivi twakenge. E yo mpatu e madioko ye nsaki nga tuvanga. E wau atwa kuza dia madioko ye mpatu, twakenge. E kuma, e kumbu dilwaka ku vata. Yani ngulu kele mfumu vo, no. Ye nzamba, ye nkosi, ye nge ye ngo, luna leke koko atwa kuza dile madioko ye nsaki. Ntangu ele leke koko, ezi mona vo mu mpimpa, ngulu ze nkaka atwa mu kota, atwa kudile nsaki ye madioko. Avwidi kwakanga, ezi nati nsangu ku mfumu vo, twakenge, kansi nge mfumu, e wau tukenge koko, ye nge yau, lufwana. Oh! E wau mono mfumu ngina ngi kwaku, e kanda diamu kwaku dininanga, e wau tutukima dioko vo, ye mono yau tufwana. Kansi nge mfumu, vo kuzeye wo ko vo, e ngeye nwa unda, au nwa okufi. I nswaswani nga kakala zawo. Ze nwa, yani ngulu vata, nwa unda, yani ngulu finda, nwa okufi. Mbuta ze atu, dio di diambu nga disonga vo, mbuta ye nleke kwa wenina. Yani mfumu wele koko, wele tale watu twa kima dio. Nakalwake koko vo, eto se dieto i Nwakatu. Oh, e Nwakatu i se dieno vo. E waheni i Nwakatu. I nleke. Mbut'ani, i se ungute e mono. Disonga vo, e zo ngulu ze finda zinwa ze kufi. Yandi, e ngulu vo, ulinangi nwa unda, e ngulu vata. Mbuta ye nleke. E wa yeto, ntinu tu twavwandile mambu. Twamona vo, Ne Kongo, ayenge eninanga, kansi, tuyantika tete ana Ne Kongo die Zombo. Disongele, die Ngola. E mambu meto na matoma. Bosi tubokele diaka vo ana Nwakatu, eza, tukala va kimosi. Diodio i longi twakamba, mbuta ze atu, e kwaku Putu tunanga ye lufwa, atu mu kwena fwa eninanga. E kwaku Putu vo, e longo mu kwenda fwa zininanga. Akento tutukidi yau ku vata, lwaki kwaku avidi kituka, avidi kituka. Awu kula avidi kituka mbeni zeto. Nani kuna kaka vo navutuka vo nkento, sala sisi ku nzo, nalwaki ku nzo nkento se ngandu. Nani kuna vo nge mutu se kudia nge mutu. Oh, wangi nkento, mono nga inda ite ku Putu wa ugo, nani kuna nge mutu se tafuna. Wa mbuta mutu e ngangu, e nge, e ngandu nakakotele, nakavaikile maza kele na, nakavaikile ku ntoto, mbuta mutu ku simu, kivangi mutu kutina ko. Nakabaki mu kulu, unete ku maza ke mutu diukidi, e ko ku maza kulenda koko. E kwaku atu mu kwenda fwa eninanga, vo e nkento na nkama vo uvaike mu nzo. Yani mutu ko kakwenda do kalenda koko kiba nzimba akufute koko, kalendi futa nzo ko ye maza momo, fute mona vo, kazingila diaka wena mutu tau kaleka, wendelele mu kilu. Ufuki ngandi fwidi. I mambu mo twavanga me kwaku Putu. Yani nkento kuna kasala diaka, ngandu nga kakituka. E mpasi naziveka vo, nzimbu ze leta ufuta, nzimbu ze kura, ze maza, vo kalendi diaka ko, vutukidi mutu, se kavava diaka toko onkaka. E wau, e zo matoko atu akwiza koko, atomene zako avo, e ndioyo nkento kingandi nga kakala. Nalwaki koko wau diaka vo e nkento se tafuna. Ka mutu diaka ko, yani nkento mona vo, e wau tsolele wombote kinga nze, e matoko matu akwiza, mu kumona yena vo tafuna kwandi kenina. Nadoda kaka endelele. Nadoda kaka endelele. Akento, mu kwenda kituka enina. Mbuta ze atu ankaka vo, naka, e maladi, na kimbevo, na imbaka fite mona vo ene mutu, e telema kutu kalenda dio ko. Lusadisu ko twalomba. Fite mona vo, kondele kutu atu akunsadisa. E wau mindele, mu kwena tuka enina nge atu, ena kunsadisa. E mo mama akuluka mambote ko. Idina vo, ngizidi ye ngindu vo, mika mia mbwa, tukala va kimosi. Lekela va kimosi, sikamena va kimosi. Na wenda vo na vaiki vo mpaka vo wele dila kunda. E ntangu na ifwana, e ku mpaka vutuka ya yandi. Wenda kwenda kwaku wele kisonga, wele kote muna kula di mindele. Kansi muna kula dieto kukondi ko. Tuinanga e conta bancária. E nkanda mieto, tuvengi mikala. Tuzeye vo kwaku Putu, e luzingu lweto sala. Atu mu salu akwendanga, ntangu ze kaka kubaka ntangu ko wiza muna lukutakanu. Kansi mbuta muntu e nkumbu aku, osia nkumbu aku muna lukutakanu. Vo kubakidi ntangu ko, e nzimbu zaku 10 libra. 10. E nzimbu zaku, okotise mu conta. E nkumbu aku, yekale koko. Okisonekisa mpe nge muntu okala membro. Tuzaya vo mpangi tuinanga yani. E mindele atomene zaya vangi salu kiau. Vo nzimbu zaku mu kota zininanga, muna nkanda mieto nkumbu aku, mu vaika mu monika zininanga. E kula mpe ntangu, e ndiona talanga nzimbu ze mama nzimbu, ntangu, ntangu, katwa tanga mama nzimbu, kuti mwana woko, e nkumbu kingandi, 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 mu kula keninanga. Nana katwa kwiza ko. Lumbu bake ntangu vo mwene vo kiokio lumbu vo, e ntima vo itomene vo, ah, yayi ntangu fwete kwenda ngina songe pole kuku, e ku kula. Mbuta muntu, e kiokio lumbu wizidi, wizi songe pole ku kula dieto. Eto mpe, mu kwenda nwani tuinanga vo, tuna sumeka ke makina, e makina vo, muna ntangu ikwiza tusile mona vo, kiokio lumbu muna tuvwandile mambu, eno kulu mwa kulu luinanga, mu kululanda tuinanga. Vai virar em direto daqui a pouco. Mu kwendi tuinanga modi lungwenda kansi lwaka tulwaka. Malembe, malembe tuvangile mambu. Mau kulu tuvanga vo mpasi vo, e mau kulu matoma. E mambu na matoma. E ndiona kalanga kunda, kalanga ku província, kalanga kuna kwe keninanga kuna Scotland, mu kutulanda keninanga. Mpasi vo konso muntu kakala muna kula dieto. Katutwa katula yatu ko. Tuzeye vo ankaka tuinanga kwaku Mputu. Ofwana kwa weninanga. Ankaka mona vo eto, ah, kindoki tuinanga kiau. Yandi kiza kote muma diambu di kula dieto. Ah, o kindoki enanga kiau. Ankaka vo, ah, yandi kutu, mukana vova keninanga ndinga vata. Vova kutu keninange yani. E wana lutale mono, mono vova ngininanga mo. E mvu, e zazi nzevu ze mpembe, i moda. I kwaku Mputu ve ntangu ze kaka, fwete yeke nzevu mona vo, ah, e ndio pe, ngindu ze nkaka kenangele zau. E wa nzevu zame isise mono. Nzevu ze ngangu, wambuta vo: Nkombo nkulu, kakuntadila mu nzevu ze mpembe ko, mu mvu ze mpembe ko, kansi mu mpaka, ku mpaka. E nkombo nkulu, e ndio nkombo yakala gwavo kimboko. Nsudi kanukange yandi. E zazi, nzevu ze ngangu, e zazi, nzevu ze ngangu. Ka nzevu ze kimbuta ko. Na katula e zazi nzevu, fwete mona vo yakala kibeni ditelemene vo. Vo mukona vani kinange longi, e mono ngina e nkanda miame kwaku Mputu, luzeye mvula nginange ku Mputu e mono. E mono sala isalange mono. E mono vo mai mvwidi mfunu, sumba isumbanga kiokio mono. Ekuma sala kwame isalange mono. Kansi, ambuta vo, okala e nzimbu, okala e yatu. Na konde yatu, e nzimbu zaku ka zena e mfunu ko. Ka nzimbu ko zikuzike ngeye, kansi yatu akuzika. E wau watu, mukwena fweninanga. Na kabondo kaka kabondo bokela kia mena. Keza, wa kia mena, keza bange ki. Keza futa muna ndiona muntu. Ampangi zame, tukala e ngindu. Tukala e kimuntu. Wai toko na koko di. Mukuna lamusi nginange, mukuna budu nginange e kanda. Mukuna bari nginange longi, mukuna kambi nginange e kanda vo. Tukala tukubama, e lufwa se lwiza. E kimbevo se lwiza. E mambu ma kanda se meza. E longo se zendifwe. E kindu muna ka ikonda ko. Kansi tufwete kala e yatu. Oinanga e moko vo, e muntu na kabonduka vo, lufwete kwiza lukala e moko lundanguna. Ka lubanzi ko vo e mono, nafwa kwame, akwiza. Mbuta muntu wange, nafwa nge vo kusisidi nzimbu ko, e ndiola kuzika nga nani? E nzimbu akuzikila nga kwezi tuka? E, tope, mukuna longo kituninanga, tubakidi ngindu. Yayi lumbu, natuwa vo kingandi fwidi, ambuta vo: E nkangu e polo, nkangu kwandi. Ngizidi mpe, ngize songa e polo vo: Kuna mambu ma kingandi, yekala ko. Yekwenda ngele songa e polo. Ambuta kaka vo: E nkangu mataku mpe, nkangu kwandi. Nakabondoka vo: Diambu dina nko, mbuta muntu? Ngizidi, ngize vwanda. Vo leke leka, ndele mpe, ntangu na ifwana nge, ngiele kwame. Yekala i koko. Yevwanda, yeleke koko. Ekuma, kuna kula dieto kuna mambu eno, ka lukwendanga ko, lufwana kweno luninanga. Waluninanga lufwana, e diambu na dibwa, mu kuna vavi lunanga e yatu. Eno lunanga e nzimbu zeno zefwana. Ka lufuti kaka nzimbu ko, lukizika. Mu kuna vavi diaka lunanga e kanda. Momo i mambu tutwa tele e yatu. Tuninanga e mpangi a nkento mosi koko, wela. Musi Mbanza Kongo. Kaveninanga ye muntu to kukwenda ko kenda kunsadisa. Kiadi e kenda. E mono yekwenda koko ngele tala e mpangi ame nkento. Ngizi kamba ku kula dieto. Muna kula dieto kutu tokala kutu yankaka ye ntima mbi. Oto mona vo ndiona mpangi nkento kafwe kaka. Kansadisi ko. Oh. Mpangi eto. Nakakala mu kula. E ndiona mpangi nkento. Twakonda e ntindu kendela kuna zandu. Kalendi tukusumbila e dio kala di fioti ko. E dio kala di fioti di mindele dikala vo yani vwende kwandi, e kala mu kunata eninanga, ti kuna zandu, wele sumba biyuma, wizi vutuki. Katumona zo ko kwaku Putu? E ndiona mpangi eto nkento, tufwete kala ye nzola vo kakala mu kula. Ekuma ayingi tuninanga. Naluzaya vo kikilu muna baki ntangu, lutidi kuna nzo ani, wele kuntala. Na gwani malonga, sidi kusukudi malonga, sidi sisa, lutidi kwaku. Momo i mambu tutwa kamba e kanda. E momo maokulu, katwa kamba ko vo nzimbu zaokulu twavanga nge utuvanika. Mokatu. 10 libra, 10, apenas 10 libra, mete na conta. Paga tua conta de registro. Ukisonekesa nkumbu aku, futa nzimbu zaku, sonekesa nkumbu aku. Mbala mosi kwani. Uninanga e cartão aku vo, e mono membro ngininanga. Kuna tsuka ngonda, você tá meter teu 10 libra. Mbuta muntu na dibwa. Kendi kuluvuna ko. Fwete mona vo, tukwiza, tukwiza. Se twiza kusadisa. Diakala kimbevo, diakala lufwa, diakala diambu dia longo. Mbuta muntu, se tuvandika e longi. Tuzeye vo mapastor kwaku eninanga kwaku Putu, avo akituka aokulu. E kwaku Putu kavena diaka ye pastor ko vo ba ma Nzambi, aokulu ankuni Nzambi, au eninanga. Aokulu ye Mfumu Nzambi, dila va kimosi, vaikila va kimosi, maokulu va kimosi avangilanga e mambu ye Mfumu Nzambi. Tuzeye mo. Kansi muna kula dieto, tuinanga mpe ye ngangu, eninanga vo ye nzola. E diambu na dibwa fwete mona vo, wizidi mpe, wizi vandika e longi, diambu ditoma. Tuinanga ye mano Mayala, Zakaria Mayala, dioko pilula. Kabonanga longo ze atu ko yani, longi kavandikanga, yani tunga katunganga. Tuinanga ye mpangi eto Nkosi Pembele, kuna Allemagne keninanga. Mu Holanda keninanga. Yani nkwa longi, yani kazola vo tukala va kimosi. Tuinanga ye mpangi eto kuinanga ku France. Leonardo Nzoluvonda, yani tunga katunga, kazola vo ko vo e mbaini keza bwisi nzo. Tuinanga ye atu ayingi. Mpangi eto Djibril. Yani kazola ko vo atu eza mwangisa e kanda. Tuinange mpangi eto Dialungana. Tuinange mpangi eto nkaka Emmanuel Dialungila. Yani diaka vo, mbuta muntu, twende ntungi. Lubamba lutunge nzo. Lutunge vata. Wambuta ze atu. Muna kitwa kokola ko. Ene lutoki mona vo, mono ufwana kwame ngininanga, mono mbote ngininanga, mono mu mambu ma kizowa kikwenda ko. Mbuta muntu, vo muna mambu meto kukwiza ko, kamba Mfumu Nzambi lufwa kakatula. Kuna nitu e kuna kanda diaku. E kimbevo kuna kanda diaku kakatula. Kindu e ngeye nkento kuna kanda diaku kakatula. Nkanu mpe kuna luzingu lwaku kakatula. Kansi e mambu, mu kuna bwidi kaka luinanga e mambu. E na dibwa, se baba e kanda, vo kanda diza. Ana Ne Kongo eza vanika e moko. Twena ziudi ntima mieto. Tutwa lomba vo, na mona. Mwana Ne Kongo uninanga ngeye. Tuka kuna Mbanza Kongo, Cabinda, Uíge, mwaukulu luina kuna Reino Unido, mwaukulu luina, katwa sola vata ko, mwaukulu luina, obokela. Ukisonekisa, olomba conta bancária, na kota kuna WhatsApp, vo Messenger, 07404022327. Esse é o número do Ana Ne Kongo, esse número. E yoyo mbila luvene, i mbila e Ana Ne Kongo. Na kotisa yo muna WhatsApp, vo Messenger, na utusonekina, se tutwikila e conta bancária. Mwaukulu uninanga, ukala kuna Scotland, ukala kwaku Inglaterra, ukala kuna Irlanda, mbuta muntu, mu kuna twiki nzimbu zaku. Na mona vo muntu musi Belgique kwaku uninanga, vo musi kanda dia nkaka, zolo vo kota kwaku ku kula, nge kaka zaya mo mambu. Kansi okala ye nzola ya kieleka vo, fwete kala membre ya kieleka. E nzimbu zaku ka zikondi ko. Ze contribution. Momo i mambu ngakala mau, ngina kambi e kanda. Tuzolele vo kanda diawonso dia Ne Kongo, todo filho de Ne Kongo, para se registrar neste grupo que é chamado Ana Ne Kongo. Se entrar no YouTube, bate apenas Ana, A-N-A, espaço, Ne, N-E, espaço, Kongo, K-O-N-G-O, Kongo. Ali você vai nos encontrar, onde que sempre meto os vídeos, onde que eu aconselho, onde que ensino Kikongo, onde que eu falo alguns problemas que acontecem na nossa comunidade e algumas coisas que acontecem em Angola, que também precisamos tirar a atenção do povo. Ka tutwa vova ko vo fwete kwiza muna kula dieto. Kansi osia nkumbu aku. Ufuta nzimbu zaku za kota, sidi nkumbu aku ye nkento ye ana. Para se registrar é 30 libras. Pede a tua forma, mete o teu nome, da tua esposa, das crianças. Faz entrar, recebe o teu cartão de membro. Muna nsuka ngonda, 10 libras, apenas 10 libras. Mu lomba tuninanga a todo o povo Bakongo. Não estamos a tirar que não, você não. Que de Cabinda, do Uíge, do Mbanza Kongo, faz parte desta coisa. A parecer como não, mas faz parte. Estamos a lutar, com o tempo teremos todo o equipamento, vai começar a ser live. Que estamos na reunião, todo mundo onde você estiver, você pode nos seguir. O encontro, mbala mosi muna nsuka ngonde, é só apenas uma vez por mês. Temos encontro todo último sábado do mês, de todo mês, uma vez por mês, o encontro de 3 horas. Na bwilu diambu, etu se tuiza. Tuiza kusadisa, na kala membro. Vo kuna membro ko, na dibwila, muntu muntu, se mona vo esi kusonga nkangu e polo. A nkangu esi kusonga vo nkangu mataku. E ndio na kala vo ye nzola, wizi muna mambu maku, na kakala, na kagwani kibindambu, vo 5, 10, na kazola kavani kaka se dimbu, ulongoka, siku se dimbu. Kansi mono ndongokele. Mu mambu, kivani kanga diambu mako. E kuma mu kuna tadi ngininanga, watu ninanga mazowa, ika tukala mazowa. Luninanga nkwa ngangu, luninanga lwafwana, lovwa kitu kabone yatu, sengo kweno luninanga, lokala kaka sengo. Kansi, eto tuninanga mazowa, mu kuna zingi tuninanga, eno luninanga lwafwana, mu kuna fwe luninanga. Diodio i diambu ditwa vani e kenda mu ntima. E ntambu na ubasuka kamona vo ana Ne Kongo eza. Momo i mambu ka twazola ko. Diodio i longi ngakala diau dia kamba ana Ne Kongo, mwaukulu luninanga. Nzola. E nzola pe yekala yekieleka. Tuzeye vo kwaku tuninanga ankaka vo atoma kwau. Ankaka pe na keze unu, na kasie e contribuição unu, yo ngonda ikwiza kasia kwani ko. Kansi kaluvila kani ko, mu kuna tadi tuninanga. Mono ngininanga ko ku katula tumini kunza mono. E mono kisola ko vo ndioyo vanga e mambu, e mankaka tukatula. É a igualdade. É a igualdade. É ali que vocês vão me levar mal. E mono kisola. Vo kutwa songa nzola ko, disongele vo mbiko wa kunina. Tufwete songa vo ku Mputu tuninanga. E mindele ntindu azingilanga, etu tubakwisi yo ntindu azingilanga, etu diaka tukotele muna kule di mindele, tunazingile yo ntindu. E mambu mu kuna vangi tuninanga, modi azingilanga ya mindele. Lutoma sala, lumbu kiambote kwa kanda, kwa ana aukulu a Ne Kongo. Kiambote kieno. Tchau, tchau.